Awle, tuni a thupi dinga ka bak tel dok chu Bible chang mun thum ka sim nuom a. A khatna dingin Lalte 2-na bung 4 chang 26-na i hung chim ing ka. Amah muok dingin a va tai a, a koma, "Na dam nam? Na pasal a dam nam? Naupang kha a dam nam?" a va ti a. Chun amah chun, "Dam e," tiin ana dong a. Chun Thuchingte 13 chang 17-na. Palai ginum lo chu muolphouna tuntu ahi a, palai ginum chu damna ahi. Chun Jeremiah bung 8 chang 22 a, Gilead a thingnai damdoi um lo ahim? Je taka chun hidamtu um lo ahi a ahim? Bang atia ahim ka mite, ka chanute ahi sel thei lo? Lalpan a thu i chan chia tuo a ding malsom ta hen. Awle, Pathian thu gen ding hi jiekin paucham na hun nei ing ka. Lalpa ka Pathian dei tak ei lungsiettu, o haleluya, haleluya, tuni a na chanchin pha thu phuong dinga na mai chang ka hun lut ta a, lungsiet tak maiin Lalpa, nangman ei mangin, tang tin le mun tina nei umpi jing sek bang khan, tunin le na su khopai na mite laka thu hun gen dingin lungsiet tak Tantu ka Lal Jesu, na min thiengtho in ka ngen uh ahi. Amen. Awle, i thupi diu chu damna ahi. Tulai khovel dinmun i et ahile, hipi lauvin gam tin buoi jou ta a. Khovel gam lopi le thil bol thei pente le a muong bik pu va, mi lien mi lalte ho le a thau a muong pu a, tichun khovel gam lopi penpente a thuk penin a pang mai ta va. Jiek chun damna hi a poimo ahi. Jiek chun tuni hin damna a poimo jie i het suok kei a, je khovela taksa damna bon je tienga hi poimo a i ngai chun, i thagau damna ding kha a poimo ahi. Je khovel dam sung hinkhuo hi chu chomlo kala bei thotho ding ahi. Je hipi hin ei man ki lele, hun khat vang chu mi tina dinga thina Lalpan a tiem dungjuia mi tinin i tuok ding ahi a. Himale, thagau hinkhuo vang chu kumsota hinna a chan theina dingin nang le ken i dam sung hinkhuoa i ngai poimo ding, poimo pen tak khat ahi e. Jiek chun je a question poimo tak mai, na dam em, na pasal a dam em, naupang kha a dam em? Haleluya, Lalpa chu pahchakin um hen. Jiek chun tuni hin je question hi in tina nu tin le pa tinte Lalpan ei dong ahi ti hi i ki het ding a deium ka sa mama jieng ahi. Jiek chun damna a poimo ahi. Lalpa rongboltu dingin le dam a poimo a, Pathian nasepna dinga dam a poimo a, tichun missionary a dingin le dam a poimo a. Bangkim bol dingin dam le hisel a poimo ahi. Jiek chun thagau le lungthima dam lona hin sapchuoma buoina tam tak a hung siem sek. Jiek chun tuni hin damna a poimo mama jieng ahi. Jiek chun khovelin damna a tun theina dingin palai ginum a poimo ahi. Palai ginum lo chu muolphouna tuntu ahi a, a ti hi a dik mama jieng ahi. Tu chungin le khovelin ana kimuonpi sek, hipi khovela a hung len tieng le khovel kingakna ana um, World Health Organization chu tu hin muolphouvin a um ahi. A jiek chu bang em tile, aman je hipi chungchanga thudik a phuong ding dol phuong lova thudik ana im jiekin. Tuni hin muolphouna lien tak a hung tung ta a. USA government in World Health Organization a dinga sum tam tak ana piek sek, panpina ana piek sek, khovel pumpiin a tho khom chengcheng a ja lia khena a ja khat petu USA chun World Health Organization chu a panpina suktop a rel tlat mai. Jiek chun WHO a dingin muolphouna topkhok a hung hi ta ahi hi. Je jiek chun tuni hin je ka bak genna jiek chu bang ahim i tile, tuni nang le kei le je khovel damna ding le dam lo ding thu Nang le kei khut a um ahi jiekin, jie damna ding thu puong tute ho chun, Lalpa thudik tak i phuon lo va ahih chun, dan le Lalpa ma-ang a muolphona lien tak le jahhuoina Lalpan ei pie ding. Malsawmna i don ding dawl tam tak dong lo va um ding i hi ti hi i het din a dei um ka sa mahmah jieng a. Jie chun palai ginum lo chu muolphona tuntu ahi a, palai ginum vang chu damna tuntu ahi. Hallelujah, Lalpa chu pahcha'kin um hen. Jie chun tunin nang le kei jie khawvel a thi mai ding, jie khawvel, Eden hipi in a mat, mangthai mai ding, kumsawt a mangthai mai dingte, hukdam a um theina dingin, Gilead a thingnai damdawi, hukdamtu, hihdamtu Lal Isu Krista a um ji genpi ding le amau kawm a khawvel puitu ding, puiluttu dingin Lalpan palai a ei sim ahi jiekin, jiekchun palai ginum hi dingin mitin mai Lal Isu Krista min in i kichiel a, palai ginum hi a, palai dam, mi da ding a damna tuntu hi dingin Lalpan hun malsawm hen la, jiekchun Lalpa thuthung ginum tak le Lalpa thuthung hi hangsan tak a nang le ken phuong jak ding i hi. Jiekchun thuthung phuong jaktu ding chun hisel a poimaw ahi chu. Lungthim le thagau hisel lo chun Lalpa thutak a gen thei lo ahi. Jie chun lungthim lam le thagau lam hiselna nei lo chun mihing mitmei a en a, Lalpa mitmei en lovin, Lalpa ngaihdan he lovin, mihing ngaihdan a en a. Tichun Lalpa thuthung ahina bang tak phuong dok lovin, mihingte kipah jawng a phuong a. Jiekchun jie palai chu palai ginum ahi ngai puoh a. Dan le muolphona tuntu ding, thina tuntu ding palai ahi. Awle tunin nang le kei hi Lalpa Pathien a ding a palai ginum i hi theina dingin, i hisel, lungthim thagau hisel tak a, Lalpa dei bang a hisel tak a i um a, tia chu Lalpa lam nga a, jie khawvel mihingte mitmei le khawvel mangthai ding mihingte ngaihtuona lampang ngaihtuo lovin, Lalpa dei bang bang ahim, Lalpa thu chu bang ahim ti he chien a, Lalpa thuthung thu kichien tak le hangsan tak a phuong jaktu ding i hi jiekin i dam thei, i hisel a poimaw mahmah jieng ahi. Jiekchun palai ginum chu damna ahi a ti guol khan, palai ginum chun damna a tun a. Tunin nang le ken le ginum tak a Lalpa thuthung i phuon a ahi chun, damna i lak a hung tung dingin, khawvel in damna a hun mu ding le mu lo ding chu nang le kei khut a kinga ahi. Jiekchun jie Jeremia khan hitin a na gen a, ka chanute chu bang ati a dam thei lo ahim? Gilead a thingnai damdawi um lo ahi a ahim? Bang ati ahim ka chanute, ka mite a hisel thei lo? a ti ahi. Jiekchun jie Gilead a ti hi gam min ahi a. Israel gam a chun Gilead gam a hin thingnai damdawi ana um a. Jie gam a chun doctor thiem ana um a, thingnai damdawi chu natna tin cheng damna ahi jiekin, jie mangcha chun mi doctorte ho chun mi tam tak ana sudam u a. Gilead gam minthanna hi jie thingnai damdawi jiek chu ahi bawk ahi ahi. Awle tak a chun, jie Gilead gam hi Jordan gal tang khat tang gam ahi a, Israel gam a a um ahi. Jie gam a chun thingnai damdawi a um a. Jie chu, jie tak a chun hihdamtu doctor le tam tak a um ahi. Gilead hi ama meaning tak a chun ahi le kiguol lo, ahi lo ahi le kikhou khiek lemlum gam, kiguol lo gam, kikhou khiek lemlum, suong le tang le muol, ahi lo ahi le bawk lemlum tina ahi chu. Jie to bang chun i damsung hinkhuo, Lalpa thuthung gam a i umna hin, damsung hinkhuo haksa le nopna kihelna, lungngaina le gimna kihelna gam a hin Lalpan damdawi a koi hi. Jiekchun Lalpa thuthung gam a hin Lalpan damdawi a koi a, jie thuthung gam hi gam nuom tak plain hi lo ahi. Na va luo dang ding gam u chu tang gam le guom hi ding ahi, a ti guolin, jie Gilead gam chu le tang gam le guom, gam kiguol lo ahi jiekin, jie thuthung gam hi le jie to bang tho chu ahi a. Mite musitna gam le mite demna gam, mite awimaw channa gam, miten a sawiselna gam u ahi a. Hima le jie gam a hin hihdamtu a um ahi. Jie gam a hin Gilead thingnai Lal Isu Krista chu a um ahi. Jie gam a hin hihdamtu doctor thiem Lal Isu Krista chu a um ahi. Jiekchun jie gam a hi mitinten damna a chan theina ding uva, mitin hukdam ngai le Eden natna a natute ho, Eden hipi in a matte ho cheng cheng damna a chan theina dingun, Lalpa kawm a puiluttu dingin, Pentecost sapchuom a mi thienghote i bonchauvin, i chate ho a dam em, i pasal a dam em, i ji a dam em, eimau i dam em? Ki-en chien hitiu in, Lalpa ni lopi tak mai a hung kit, ti a hung tun tieng le, hlim le kipak tak mai a damkim tak a Lalpa lamtuo ding le, jie leisiet damsung hinkhuo i matna hun chomcha khat a dam tak le hat tak a Lal rawng bawl dingin, Lalpan member tinte damna le hiselna ei pie ta hen. Lalpan a thu i chin chiet uva din malsawm ta hen.